Yurri-d s tudrt? Iyyah. S mamnk? Acku ikka f lmut. Maxx lliɣ t-id iqqan a immt? Fa ikffr f ddnub-nɣ. Ur fhmɣ yat ɣ wass-an. Walaynni ibayyn-aɣ-d Yasuɛ mnnawt twal lliɣ izri mayan. Isslmd-aɣ. Urta d-yucka Lmasiḥ s id miyya n isggwasn. Kacfn yad lanbiya ɣ warratn-nsn is ra izri Lmasiḥ lli s iqawl Ṛbbi ingaz n trfufnt. Acku yura yad nnabi Icɛya: Nttan a ityagasn f ssibt n lmuɛṣiyat-nɣ. Ibri f ssibt n ddnub-nɣ. Lɛiqab lli aɣ-d-iwin lhna, nttan a f iggwiz. Tiggas-ns a s njji ɣ waṭṭan. Amma nnabi Musa inna: Wanna ityagan f iggi n ugjdi ilɛn-t Ṛbbi. Lliɣ immut Yasuɛ ɣ iggi n ugjdi n ṣṣlib, yusi fllat-nɣ nnɛlt. Nnɛlt inu f ssibt n ddnub d lmut. Tiɣrsi lli iga d tnkra-ns, trẓm-aɣ ɣ iskraf n gar. Tfukka-yaɣ-d ɣ udwas n tillas. Tfdu-yaɣ ɣ tudrt n tkṣṣaḍ d lɛar. Lbaraka-yad a s yad iqawl Ṛbbi i ljdd-nɣ Ibrahim, tizi lliɣ inna is ra kullu ig lbaraka i mddn ɣ iggi n wakal. Middn kullutn. Ḥtta timɣarin. Iɣra-yi Yasuɛ s illi-s n Ibrahim. Kmmin tgit illi-s lli dar-s iɛzzan. Illi-s lli s ira fllas inɛm. Zund tamɣart lli ittffin idammn 12 n isggwasn. Isjji-t ɣ tmaḍunt lli stt-isrfufn isggwasn ayad. Nɣd zund nkkin. Ḥtta yan git-nɣ ur ixṣṣa iddr ɣ tkṣṣaḍ d lɛar. Ixṣṣa sul ur ntḥussu is t gi-nɣ ur yiwi Ṛbbi nɣd is aɣ ur isflid. Inna Lmasiḥ f ixf-ns: Ṛṛuḥ n Ṛbbi a flli illan, igguz-d fllati. Acku isti-yi ad tbccarɣ lmasakin s laxbar ssfraḥnin. Yuzn-iyi-d ad tbrraḥɣ s unnurẓm i willi llanin ɣ iskraf, brrḥɣ s iẓri i ibukaḍn. Ad rẓmɣ i willi mi yut lbaḍl ad ilin ɣ tdrfit, ar tbrraḥɣ is d-yucka uzmz lli ɣ ra ifukku Ṛbbi mddn-ns. Yasuɛ isrs afus-ns f mddn, isrs-t ḥtta f tmɣarin lli izda waṭṭan mqqar a tnt-ittḥasab mddn is ur ɣusnt. Walaynni ijijji-tnt. Ar immal i iḥcmin mẓẓinin d irgazn d tmɣarin, iml i willi ɣnanin ula lmasakin, iml i willi ɛdlnin ula willi ɛṣanin, irar-d ccan-nsn. Iml-asn lḥnant-ns lli bahra iggutn. Ijijji middn. Iṭṭay gisn ljnun, issdrf irgazn d tmɣarin d iḥcmin. Ifsi-yasn ɣ iskraf n cciṭan. Mayad a s aɣ imla ssulṭa-ns f gar d ljnun kullutn. Irura-d Yasuɛ isti-s d tarwa-ns ɣ lmut. Imla-yaɣ adwas-ns lli ikkan ḥtta f lmut. Cciṭan nttan d ljnun-ns iɣal ukan is nran Yasuɛ ikk fllas, tizi lliɣ t-smmrn f iggi n ugjdi n ṣṣlib. Walaynni Yasuɛ inkr-d ɣ gr willi mmutnin. Ukan ikk kullu f udwas n gar, ikk f udwas n lmut. Hiya nttan a igan yiws n Ṛbbi. Iyyh. Ur illi ma iẓḍarn a iskr lmuɛjizat-ad bla Yasuɛ Lmasiḥ, acku nttan a isti Ṛbbi. D walli ka iḥnnan, yili dar-s udwas, yili gis laman zund Lmasiḥ, a istahllan a gis namn, nfk-as tudrt-nɣ. Lliɣ iskr Ṛbbi ddunit, iskr argaz d tmɣart. Ad ilin ɣ lḥuḍur-ns, ar tḥussun s lfrḥ-ns. Ɣunck-an yadlli a igan lblan-ns. Walaynni ur srs numn, nɛṣu luṣiyt-ns. Mayan lli nskr ad aɣ-d-iwin lɛar, ibḍu-yaɣ d Ṛbbi. Issḥrru tamunt lli yadlli illan ɣ gr urgaz d tmɣart-ns. Ɣmkan d nkni, nkmml nit sul f lmuɛṣiyat-an. Ar ttinin warratn n Ṛbbi: Ur illi kra n yan lli ur idnbn iɛṣu. Mayan ad aɣ-d-iwin aylliɣ a ntmtat, nngiri d Sidi Ṛbbi. Walaynni Ṛbbi ur aɣ ira fllas naggug. Naggug-n f tayri-ns, nddr ɣ lɛar d tkṣṣaḍ. Ukan ɣmklli d-yuzn Ṛbbi izimr a immt ɣ idis n yiws n Ibrahim, a d-yuzn Lmasiḥ a immt ɣ idis-nɣ. Tudrt n Lmasiḥ d lmut-ns d tnkra-ns trura-d tamunt ngr Ṛbbi d willi tubnin ḍfurn-t. Tamunt-ad lli bahra yakmurn s Ṛbbi amẓḍar ur dar-s tmi, mqqar nmmut. Amxxar lli ityagan f iggi n ṣṣlib lliɣ a itmtat, yumn s Lmasiḥ. Iqawl-as Lmasiḥ inna-yas: Ɣassad rad didi tilit ɣ ljnt. Willi umnnin ɣ Yasuɛ ur rad zrin lɛiqab idumn ɣ lixrt. Is rad ddrn d Ṛbbi tudrt n wabadan. S mamnk? Ar-t nḍfur, namn srs. Mac mamnk a s ra yi-iqbl? Iqbl-iyi nkki d Maryam. Manik rad issanɣ? Amn gis, ḍalb-as, sawl dis. Ṛbbi Baba ɣ ignwan, tgit lqudus d wad iṣlḥn. Ar-k ttckarɣ acku tḥubbit-iyi. Nkki qrriɣ s lmɛṣiyt-inu. Ar-k ttckarɣ acku tuznt Yasuɛ Lmasiḥ lli s aɣ tqawlt, ad issitti-n ddnub-nɣ, issitti-n fllaɣ lɛar. Ar-k ttckarɣ acku immut flli Lmasiḥ. Riɣ ad ḍfurɣ walli ijjnjmn acku iddr. Ar-k ttckarɣ acku tɣfrt-iyi, tqblt-iyi ɣ dar-k. Amin. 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 Tanmmirt. Tanmmirt. Inna Yasuɛ: Ulli-nu ar sri sflidnt. Ssnɣ-tnt. Ar-iyi-d-ḍfurnt. Hati issn-km, a Rifqa. Iḥubbu-km. Ɣid a igan isizwur n tamunt-an idumn. Tallit timɣurn mknna t bahra nssn, namn bahra gis. Ar nttimɣur iɣ a nskar s wawal-ns. Ukan ar-as ntẓalla s liman. Nili d willi t-ḍfurnin. Da fllas nsawal i wiyyaḍ. Ng ɣ ixfawn-nɣ aylli s aɣ inna Yasuɛ. A kullu fllawn inɛm Ṛbbi ajkl. Hant fkant-iyi kullu tnbaḍin f ma illan ɣ ignwan ula akal. Zaydat ar tsslmadm lgnus kullutn. Ar-tn tɛmmadm s ism n Baba d Yiws d Rruḥ Lqudus. Ar-asn tsslmadm ad skarn s kullu ma f kn uṣṣiɣ. Nkki ha-yi lliɣ didun kraygatt ass ar kullu isiggra n ddunit.